Namai gu devotion ge anui heki nsam gai de rabe sambam zene, kela ze mak, kane peibe peu ze kethai lau kacheube lam ge heki nsam gai ra de lei. Hera sambam Isaiah peruak 55 gu pedum seruk ge acheu rang lei. Tingwang je peu lau, pechu daudibe luage zeu, pechu ku lau, pa nabe luage zeu, se lei. Rasam kepat kai dibe, sewe lumen tewbe na reige, Hera ne hingnam mai, zai tew'ntip kaibe peichang lau. Hera nai nguayi bambe hangziegene, anui pechu tuâ bam ra hang lamui lei. Pa i kesangbe ziene anui nguayi bam lei. Mau mak kau mak ka anui mau bam da kaleu nguayi dai, nguayi dai bambe ze. Pa i kesangbe ziene lei, apau ziene anui tingmik sang pehi sangne, pechu tuâ bam ra hang lamui lei. Ane, pechu, nang pechu, nang kang tewbe, i bibi chu dizai ane, nang nai nguak kat tewbe ze ane, pa châu mei be luigum ze, nguayi bibi chu kau lei kacheube ze, anui ngai su ke lei. Mi kang tew ibi, ibi, ibi chube ze, Tingwang nai kakge ibi, ibi chu ba, pa kibe ziegene lei. Pa ne, nang hangge mâge tew gai duibe, nang hang mâge pei gai duibe, nang hang mâge hingnam gai duibe, heube ziegene nang nai nguayi chube chang mak ze. Pa châu mei, châu mei dizai ane pa ne ka'nggiabe rapeu lei. Pa ka'nggiabe pa kibe ziegene, nang nai kakge nguayi bi, bi, bi chu da ze. Nang nai Tingwang du nguayi nchuk hang dezai ne, i ne i bei zene lei, i ne tesie tatpeu zene lei, seu rai di mak ze. Tingwang kibe ziegene i pechu ngua'ntip ra ngau lu lei, seube ze du, anui ngai a mak bam ra lei. Pe gu kela ramme, kaheguibe ziegene pechu mi kang tewbe du chang mak ra lei. Kanrabe teneube i ra hangziene mi kang tewbe du chang mak ra lei. Pe gu hingnam lu neibe ziene mi kang tewbe du chang mak ra lei. Kane, pa nai bam sam bam ra, pehi nsangne pechu sau mak ze ngua bam bam ra hangge pechu peu sau mak ze peu bambe gene, mi kang yibe tew lume chang ra lei. Aize Tingwang ne lu nei lei. Kacheube ziegene anui gu sampui ge, kela ze, nang kethai ze peu bam mak ze, kane peibe peu du kethai lau. Kacheube ze, peibe peu ne Hera Tingwang di da ze, peibe peu du anui kethai ra la lei lei. Hera nai nguak kat tewbe ge, mi hangge rabe runne peu bam dizai ne, anui dage misui ntha ra nga ze, mi kang tewbe chîngchu ze bam rabe nchui ze, anui chîngchu lakbe ramme hedau gu lei. Mâ kaheguibe gene, mi hangge rabe ziene mi kang tewbe dizai, mâ ti mak ka nguasia de tu lei. Acheu rabe kelei ge, pechu nang kangkime de lei ze, lu gaibe ze, pa kibe ziegene i pechu a kangkipeu tew bam ra de lei ze, nang du i du lu gai mi lu ze bam ra hangge pe thâu sing lei. John 15 gu pedum 15 gene acheu rang lei. Pelama, kebang â pe pau ndaikau tew mei be chî mak daseu. Kane ningnui ze i a kangme ze ku de lei. A peu dagene i seu lube leine ze ningnui ze i chîlia gai kam bei daseu, kaseu lei. Ai de lei, Tingwang ne pa kehungbe kibe ziene, mâ du kebaibe ga ze, anui dage rangkam kibe leine, ring rabe leine, hingnam leine, letkam ze, anui zu mi kangkipeu tew bei de lei. Chipau ziene, pa ne pei rabe kela, anui kaheguibe chang mak ze, kane peibe peu kela mpaupeu du ze, anui kethai dau lu ze, mi kang tew nchu lube i lei, aize Hera ne lu neibe lei. Pechu peu dau duibe luapeu lu lau, seube, rang gai dibe luigum ze. Tingwang nai nguak kat tew ze, Tingwang ze peu dau lume chang ze, misui ze, miringting dui ze lungbe chang ra, Tingwang zu peu lu ke lei, seube ze rang gai lei. Seube ni men tewbe na reige, Hera ne hingnam gai ze tintip gaibe peichang lau. Amen.